Good morning, guys. Ayan, nakikita niyo yung fog, ang kapal. Ha? Oh, سواق. Ano? سواق انت. Ano? انت؟ وش في سواق؟ انت تشوف برد يا اخي، في الساعة 9 يجيك هو. ها؟ ايش اسوي؟ وين كوفي؟ انا روينا، انا اول ما في. انا روينا ما في. اول ما في. هنا حد ولا ما في حد؟ Ayan, guys, kapal po ng fog, guys. 7 in the morning, guys. جو جاي مطر، برد. ها؟ جاي برد. شاي بارد؟ جاي برد. ليش بارد شاي؟ ليش شاي بارد؟ جاي برد، جاي. ما شاي بارد، شاي وين؟ شاي حامي من امس. ايش امس؟ شاي نار. كيف برد؟ ها؟